Barabal agus an Dearg-Chuthach. Leabhar le Nadia Shireen. Barabal agus an Dearg-Chuthach. Bha Barabal ann an fìor dhroch thriom. "Chan eil!" thuirt i. Ach 's i a bha. Seall am bus oirre. Thòisich seo sa mhadainn air sgàth trioblaid le stocainn. Agus bha peasair annasach ann aig àm lòn. An uair a sheas Barabal air sgàineadh, rud a bha i a' feuchainn glè chruaidh ri sheachnadh, bha cùisean dona a' dol na bu mhiosa. Bha caraidean a' mireag anns a' phàirc, a' cluich agus ri spòrs. "Haidh, a Bharabal," thuirt Marta. "Trobhad is cluich," thuirt Otto. Ach cha robh Barabal ann an triom airson mire is cluich. Neo-ar-thaing nach robh Barabal air a bhith ann an droch thriom roimhe. Bha i air a bhith busach, gruamach, troimh-a-chèile agus droch-nàdarrach. Bha e mar gun robh ceud droch thriom air an suaineadh còmhla ann an aon. Nuair a thachair rud uabhasach eile. Ò, bhobh! Ghabh Barabal an Dearg-Chuthach! Là! Ò, mo chreach. Tha i air a dhol craicte, nach eil? Tha Barabal fiadhaich. Agus an uair sin, gu h-obann, bha an Dearg-Chuthach an sin os a cionn. "Ò, dè tha ceàrr air Barabal?" dh'fhaighnich Bob Beag. "Agus dè an rud neònach a tha sin?" Cha robh fios aig duine. Dh'fhuirich an Dearg-Chuthach os a cionn, plosgach agus trom mar slaman fiadhaich. "Hello, ceart gu leòr?" dh'fhaighnich Otto. Ach cha robh an Dearg-Chuthach airson bruidhinn. Leis a sin, cha robh na Barabal. "An còrdadh cuddle leat?" dh'fhaighnich Marta. Ach cha robh an Dearg-Chuthach a' gabhail cuddlean. Leis a sin, cha robh na Barabal. Cha robh Barabal fiù 's ag iarraidh aon de na ròiteagan aig Bob Beag. Rud a bha fìor neònach. "Chan eil!" Ò, is Bob Beag a' feuchainn ròiteag a thoirt seachad. Ò, Barabal bhochd. Dh'fhàs an Dearg-Chuthach agus dh'fhàs e agus dh'fhàs e. Cha b' fhada gus am b' e an aon rud a bha Barabal a' faicinn agus a' faireachdainn. Bhuail i le dùrn agus rinn i sgiamh mhòr, ach cha robh an Dearg-Chuthach a' dol a dh'àite. "Dè ma bhios mi glacte an seo gu sìorraidh bràth?" smaoinich Barabal. "Leig às mi!" thuirt Barabal. "Leig às mise!" thuirt an Dearg-Chuthach. "Rà!" dh'èigh i. "Rà!" dh'èigh an Dearg-Chuthach. "A cheann-tòineag loibhte!" dh'èigh Barabal. "A cheann-tòineag loibhte!" dh'èigh an Dearg-Chuthach. Rinn Barabal gàire bheag. "Sguir a dh'aithris orm," thuirt Barabal. "Chan urrainn dhomh a leasachadh," thuirt e. "Is mise do Dhearg-Chuthach-sa. Is tusa a rinn mi." "Rinn mi thu?" dh'fhaighnich Barabal. "Rinn," thuirt an Dearg-Chuthach, gu sunndach. Rinn. Ò. Bha thu uabhasach troimh-a-chèile agus fiadhaich agus brònach. Leis a sin, seo mise. Smaoinich Barabal airson greiseag. 'S e latha annasach a bh' air a bhith ann. Stocainnean, peasair, a' leum na rudan sin agus an uair sin thuit an reòiteag. Rinn i barrachd smaoineachaidh, agus thuirt i, "Uill, ma rinn mi thu, am faod mi do chur air falbh?" "Faodaidh gu dearbh," thuirt an Dearg-chuthach. "Tha e an urra riutsa." Ghabh Barabal anail mhòr agus thòisich i ris an Dearg-chuthach a spliochdaich sìos. A bheil sin a' dol a dh'obair? Tha. Dh'fhàs an Dearg-chuthach na bu lugha 's na bu lugha 's na bu lugha, gus an robh grèim aig Barabal air na spòig. "Tìoraidh, a rud bhig annasaich," thuirt i. "Ò, na gabh dragh," bha an Dearg-chuthach a' bìogadaich. "Bidh mi air ais mus seall thu riut fhèin." Agus leis sin, pop! Tha e às an t-sealladh. Tha e air a dhol a-mach às an t-sealladh air falbh. Le pop! Thug Barabal an aire gun robh a caraidean a' feitheamh rithe. "A bheil thu ceart gu leòr?" dh'fhaighnich Marta. "Bha an Dearg-chuthach orm," thuirt Barabal, "ach chan eil mi idir cho crosta a-nise." A-nise bha Barabal a' gabhail chudalan agus reòiteag. Chaidh Barabal air ais dhan phàirc a bhiorag le a caraidean. Tha fios nach biodh Dearg-chuthach eile ann. Ò, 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 fear mòr an siud. Saoil am biodh. Ò, ò. Cuideigin ann an droch thruim. Ò, no, seall siud, dè tha an t-eun a' dèanamh. Ò, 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 bhana nan reòiteag dùinte. Ò, abair briseadh-dùil. Fear aig an fheòraig. Droch thruim, stiùireadh feum. Stiùireach. Truim thàmhachd a nochdas nuair a bhios geama air a chall, no mìlsean air an diùltadh. Bù, bha mi ag iarraidh. Troimh-a-chèile. A' nochdadh mu àm cadail, no nuair a bhios rud prìseil air a dhol air chall. Air bhoil. Crosta ach tapaidh. A' goil gu sàmhach gus a' tighinn suas le ainmean mì-mhodhail. Busach. Nuair nach tu idir a' sgorach ach tha a h-uile duine ag ràdh gur tu. Greannach. Glè, glè bhrònach agus gruamach. Cha toir fiù 's diogladh achlais Greannan gu gàire. An Dearg-chuthach. Ma dhìochuimhnich thu mun Dearg-chuthach mar-thà, air ais gu toiseach an leabhair leat. Sin agaibh an leabhar, Barabal agus an Dearg-chuthach.